Yes, Brah Ndu, lah ueh ma ngơi, hên tŭ jao ma Brah Ndu, lah ueh ma Brah Ndu. Jêh ri lah ueh ma Brah Ndu. Gâp mâu geh ăp gŭ trong Brah Ndu ngơi, gâp knŏng mbơh tay nau gŭ trong tâm nau he hŏ răk jêh dơh. Nau jêng tâm Samƀŭt Nau Ntơm, nkô̆ 28, trong 15. Gâp dăn răk ta aơ, ê lor ma he, gâp mbơh sơm, jêh ri gâp răk đêt nau Brah Ndu ngơi đah. Păng lah, aơ gâp gŭ ndrel ma may, ăp ntŭk may hăn, gâp mra tĭng mât mray may ta ntŭk nây. Jêh ri njŭn leo may sĭt ta n'gor aơ. Gâp mâu ôh chalơi may, kŏ tât gâp ƀư ring lĕ moh nau gâp hŏ ton ma may. Ueh Brah Ndu, kŭnh he măt gâp mbơh sơm. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu, kon lah ueh ma may, tâm ƀon đăng ê lor kon tâm pă đêt nau may ngơi tâm trong Samƀŭt Nau Ntơm, nkô̆ 28, trong 15, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Jêng nau may ngơi, nau may saơ, gâp ƀĭng, tă bơh ƀon lan păng, tă bơh jay mê̆ mbơ̆ păng, păng hăn êng du huê, tât tâm ban bri, mâu geh bunuyh saơ, ơ Brah Ndu. Ƀiălah geh nơm saơ păng, nê jêng may, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Ăp nơm nau rêh hên, mâu hên jêng phung geh nau tăp măng, mâu hên jêng phung geh nau tât jêr. Trah hên kon bunuyh hên gĭt saơ, moh nau geh tâm ban ăp nơm păng nô hên. Ƀiălah may jêng nơm saơ lĕ nau nây, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. May saơ, may tĭng hên. Ta ntŭk hên hăn, may tĭng ta nây. Jêh ri gay ma may mât mơh hên. May mâu ăn ôh hên gŭ n'ho. May ăn trong hên, tât sĭt tay. May gŭ bơh hên, ơ Kôranh Brah. Jêh ri Kôranh Brah ơi, may ton. May mâu chalơi hên. May mra ƀư lĕ nau hŏ ton ma hên, ơ Kôranh Brah. Nau aơ Mbơ̆ ơi, nau lah hên jêng phung kon đơi, kon bri bu. Ƀiălah hên mâu jêng kon đơi, gâp tâm ban lah jêh. Gâp mâu ăn khân may jêng kon đơi. Gâp mra văch gŭ ndrel ma khân may, ơ Brah Ndu. May ton gŭ ndrel hên, mâu chalơi hên ôh. Pô ri bu mâu nau khlay, mâu geh nơm saơ hên. May saơ hên, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Jêh ri may geh nau mbah hên. Nê jêng hên ta nau, ơ may geh nau mbah. Yor ƀư may, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Mâu geh ta ƀư hên, ơ Brah Ndu. Kon ƀư may Mbơ̆ ơi, lŏ ƀư ta may Mbơ̆ ơi. Ăn hên tĭng saơ ta may, ăn hên chroh ta may Mbơ̆ ơi, tĭng ƀư may, ơ Brah Ndu. Kon mbơh sơm tâm amoh may, Yêsu Krist. Amen. Gâp lah ueh ma Brah Ndu, aơ jêng du nau Brah Ndu păng mâp Y-Yakôp du tâm nchuăt ta bri ngih du tăng. Mê̆ păng ăn păng nchuăt du. Tơlah gŭ ta nây nô păng Y-Êsau lĕ ma nkhât păng. Jêh ri yor nây păng nchuăt, ŭch du tâm n'gor Charan nây, ta jay kônh păng Laban nây. Păng hăn êng huê păng, tât tâm măng păng gŭ bêch ta nây. Dôl păng gŭ bêch ta nây, ta nây Brah Ndu mâp ta nây. Jêh ri Brah Ndu lah ma păng, aơ gâp gŭ ndrel may. Ăp ntŭk may hăn, gâp mra tĭng mât may ta nây. Jêh ri njŭn leo may sĭt ta n'gor aơ. Gâp mâu ôh chalơi may, kŏ tât gâp ƀư ring lĕ moh nau gâp hŏ ton ma may. Nê jêng nau Brah Ndu hŏ ton jêh đah Y-Yakôp. Jêh ri, ma nau jêh Y-Yakôp hăn tât ta bri ta ƀon kônh păng Y-Laban ta bri chă chă nây. Ta nây he saơ Brah Ndu păng ƀư tĭng nau păng hŏ ton jêh. Păng hăn ndrel Y-Yakôp, păng mât mray Y-Yakôp, păng ăn nau ueh ma Y-Yakôp. Pô tât di nar păng, păng ăn Y-Yakôp plơ̆ sĭt tay tâm n'gor păng. Jêh ri păng kuăl Y-Yakôp plơ̆ sĭt. Jêh ri Y-Yakôp plơ̆ sĭt păng gĭt dơn nau yô̆ tă bơh nô păng Y-Êsau. Nô păng Y-Êsau ndrăp saơm bơh tĭng nkhât păng. Tâm nar păng plơ̆ sĭt, nô păng Y-Êsau bơh tahan păng, nô păng rah păng. Lah oh păng năp bơh joi, bơh sŏk, bơh ăn lor Y-Êsau. Ăn ndrôk, ăn rpu, ăn mpô ndơ păng geh tă bơh n'gor Charan. Geh ăn ma Y-Êsau. Bah Y-Êsau lơi ji nuih. Bah Y-Êsau lơi ƀư ta păng. Geh lah Y-Êsau lĕ jŏ năm mâu saơ oh păng. Păng geh ma klâng păng. Tơlah oh păng sĭt nĕ, lah oh păng ăn ndrôk, ăn rpu, ăn biăp, ăn be ma păng. Ƀiălah i Yakôp păng tŭ gâp ŭch păng ôh. Brah Ndu ăn gâp lĕ tŏng jêh, gâp lĕ geh âk jêh, mâu khăch ăn. Ƀiălah i Yakôp sơ̆ đă i nô păng dơn ndơ păng ăn ma i Êsau lĕ. Pô ri Êsau păng chấp nhận dơn lĕ. Nê he saơ nâm bu nau Brah Ndu păng ton ma i Yakôp. Ntŭk đăng nây, nau tĭng ntŭk nây. Jêh ri gâp mâu chalơi may. Jêh ri lĕ nau tĭng ƀư ring lĕ nau păng ton ma may. Nê jêng nâm bu nau trong ta hăn tĭng nau ta. Bu nau hăn tĭng nau ta jêng geh Brah Ndu gŭ ndrel. Lah geh Brah Ndu gŭ ndrel, moh nau khlay ma he? Moh he geh tơlah geh Brah Ndu gŭ ndrel? Ta aơ gâp mâu hôm nti trong êng ma phung he. Gâp knŏng sŏk nkô̆ găl trong găl tâm trong ta ma. Sa ti aơ geh puăn, ti nguay nơh: Aơ gâp gŭ ndrel ma may. Nê jêng ti nguay gâp ŭch lah ma phung he. Ti bar, lam ăp ntŭk may hăn, gâp mra tĭng mât ma may ma ntŭk nây. Nê jêng ti bar gâp ŭch tâm pă ma phung he. Ti pe jêng: jêh ri njŭn leo may sĭt ta n'gor aơ. Jêng njŭn leo păng sĭt tay ta n'gor mbơ̆ păng. Jêh ri ti puăn nơh nau păng ton: Gâp mâu ôh chalơi may. Kŏ tât gâp ƀư ring lĕ moh nau gâp hŏ ton ma may. Tâm puăn ri aơ, he uănh ring ri tâm nau Brah Ndu nây ăn ta. Aơ jêng nau Brah Ndu ton ma i Yakôp, dôl păng nchuăt du bơh jay, nê bơh păng, nau ma kônh păng Laban ta n'gor Charan. He saơ tâm nau nkoch bri, dôl i Yakôp nchuăt nây păng bĭch măng ta Bêthel, măng nê Brah Ndu tâm mpơl ma păng. Tâm nau tâm mpơl nây Brah Ndu lah ma păng, nê Brah Ndu tâm mpơl ma păng, lah ma păng, lah: Aơ, gâp gŭ ndrel ma may. Ta nê he saơ, Brah Ndu ton gŭ ndrel ma păng. Moh nau khlay tơlah geh Brah Ndu gŭ ndrel ma i Yakôp? Moh nau khlay tơlah Brah Ndu gŭ ndrel ma i Yakôp? Ta nê he saơ, păng geh Brah Ndu hăn ndrel, păng geh Brah Ndu mât mơh, geh Brah Ndu king ga, geh Brah Ndu ƀư nau bu lăng ma păng. Yor geh Brah Ndu he saơ, ma bơh dôl hăn, dôl gŭ ntŭk, gŭ tĭng nau hăn ntŭk bri Laban, jêh ri moh ndơ păng geh? Ntơm saơm păng hăn ta nê, jêng bar ti dơm. Dôl păng gŭ tâm bri Laban moh ndơ păng geh? Păng geh ur, păng geh kon, păng geh dĭk, păng geh năk, păng geh âk biăp, âk be, âk ndrôk. Nê he saơ păng geh, nê he saơ nau Brah Ndu păng ăn. Tĭng mât mray păng, jêh ri ƀư nau mŏt ton ma păng. Nê he saơ nâm bu saơm păng ti dơm. Jêng bunuyh nchuăt pôn klach khĭt dơm. Nâm bu he nchuăt pôn klach khĭt tă bri Việt Nam tât ta aơ. He saơ, he nchuăt nâm bu he mŭk đăp dơm, he nchuăt dơm dơm, nâm bu i Yakôp dơm. Jêh ri ta nê he saơ, Brah Ndu ăn nau đơm ma Yakôp. Chiăp be po păng, po păng bĭ păng ta nê. Tŭt ăt tơ̆, ƀiălah păng ăt nsrôih, jêh ri kŏ tât Brah Ndu ăn nau gĭt mĭn ma păng, tâm nau păng chiăp biăp nây, ta nê Brah Ndu ăn nau, jêh ri âk biăp, jêh ri âk ndrôk rpu, âk be, ta nê he saơ. Jêh ri hăn ăn ma Brah Ndu, lah geh Brah Ndu nơh he saơ, lah geh Brah Ndu nê, he dơi geh nau răm maak, he dơi geh nau bu lăng, he dơi geh nau geh jêng, ta nê he saơ tâm nau nkoch bri aơ. Yor geh Brah Ndu gŭ ndrel, he saơ i Yakôp dơi plơ̆ sĭt tay ta ngih mbơ̆ păng, geh nau ueh maak ma păng. Yor geh Brah Ndu gŭ ndrel, nâm bu i Môis mâm ƀư? Dơi leo ƀon lan Israel luh du bơh ntŭk jêng dĭk tâm lam bri Êjiptô. Geh Brah Ndu gŭ ndrel, dơi sŏk ƀon lan Israel ntŭk jêng dĭk nê, luh tă bơh ntŭk nê hăn tâm bri Brah Ndu ton. Tơlah geh Brah Ndu gŭ ndrel, i Môis păng mâu dơi ôh leo phung ƀon lan Israel luh du tă bơh nây, jêh ri hăn ta ƀon Kanaan ntŭk Brah Ndu ton. He saơ, yor geh Brah Ndu gŭ ndrel, i Môis dơi leo ƀon lan Israel găn Dak Ƀŭt Chăng. Dôl khân păng nchuăt nê, pakơi geh tahan tĭng, jêh ri panăp nê geh Dak Ƀŭt Chăng, mâu geh ntŭk rnglăp. Ƀiălah geh Brah Ndu gŭ ndrel mâm ƀư? I Môis dơi lăp tâm nklang dak ƀŭt nê, dak ƀŭt Brah Ndu ăn tăch gưl, jêng trong sơh ăn phung ƀon lan dơi găn Dak Ƀŭt Chăng. Nê he saơ nau dơi tơlah geh Brah Ndu gŭ ndrel. Yor geh Brah Ndu gŭ ndrel, ƀon lan Israel dơi rêh tâm 40 năm tâm bri rdah. Tâm 40 năm tâm bri rdah, mâu geh dak ngêt mâm ƀư? I Môis ngơi đah lŭ, lŭ đah ta, jêh ri geh dak phung ƀon lan Israel. Ƀon lan Israel mâu geh puăch sa, i Môis mbơh ma Brah Ndu, Brah Ndu ăn ƀon lan Israel geh puăch sa. Ƀon lan Israel ji ngot, Brah Ndu ăn kapŭng mana ma khân păng. Tâm 40 năm geh Brah Ndu gŭ ndrel, khân păng dơi rêh. 40 năm tâm bri rdah mâu geh ƀư mir jik tăm. Tơlah mâu geh Brah Ndu gŭ ndrel, phung ƀon lan dơi rêh ôh tâm 40 năm. Ƀiălah khân păng dơi rêh tâm 40 năm. Nê jêng geh Brah Ndu. Nâm bu phung kon geh rĭng mê̆ bơ̆. Phung kon geh rĭng mê̆ bơ̆ nơh mâm ƀư khân păng rêh? Jêng mê̆ jêng bơ̆, mê̆ bơ̆ nơh dơi mât chiăm khân păng dơi geh nau rêh. Geh phung kon đơi nơh mâu geh mê̆ bơ̆ nơh mâm ƀư khân păng hôm jêh khân păng dơi geh nau rêh nơh? Tơlah mâu geh i kô̆ i va, i che jŏ ma sămƀŭt dơi, păng mâu dơi geh ôh. Nê he saơ, geh Brah Ndu gŭ ndrel, năp tâm hang tâm nklang bri rdah 40 năm, ƀiălah khân păng dơi geh Brah Ndu mât chiăm khân păng dơi geh nau rêh. Yor geh Brah Ndu gŭ ndrel nơh, i Yôsuê dơi leo ƀon lan Israel lăp ta dak krong Yôrdan. Dôl dak krong bêng ma dak têh, lip lĕ dak ta kơh nê, jêh ri mâu hôm geh trong hăn ôh. Ƀiălah geh Brah Ndu gŭ ndrel ma Yôsuê, Yôsuê dơi leo phung kôranh ƀư brah lăp ta dak nê, jêh ri dak nê păng tăch, jêng geh trong phung ƀon lan Israel lăp ta ƀon bri Kanaan nê, Brah Ndu ton nê. Nê he saơ. Yor geh Brah Ndu gŭ ndrel nơh he saơ. Nâm bu i Đavid, păng dâng khăch hađăch Gôliat, jêng hađăch i tâm rdâng ƀon lan Israel. Nê he saơ geh Brah Ndu gŭ ndrel, păng geh nau dơi. I Đaniel tâm ban đŏng, bu klŭp păng tâm trôm ndrŭng yao. Yor geh Brah Ndu gŭ ndrel păng, yao nơh mâu dơi kăp ôh Đaniel. Pe mĭt jiăng Đaniel tâm ban đŏng. Bu klŭp tâm năk ŭnh hit katang. Yor geh Brah Ndu gŭ ndrel, ŭnh mâu dơi sa tâm ban. Nê saơ, Brah Ndu gŭ ndrel ma lĕ rngôch phung klach yơk ma Păng. Nê aơ, he jêng phung kon Brah Ndu. He jêng phung chroh, phung yơk mbah ma Brah Ndu. Păng ton ma he, Păng gŭ ndrel ma he. Jêh ri ta ntŭk may mra hăn, gâp mra tĭng mât mray may ta nây. Jêh ri gâp mra ƀư nanê̆ nau gâp ton ma may. Nê saơ nâm bu he jêng phung chroh ma Kôranh Brah, jêng phung ƀon lan Kôranh Brah. Nê aơ, nâm bu he nchuăt tă bơh bri he nơm he, mâu gĭt ôh he tât tâm bri aơ he geh ma tâm ban, kŏ tât he geh ngih Brah. Ta aơ bu nơh he, ngoai ta aơ lĕ geh ngih Brah. Brah, ta sa lor ri, jêh ata mra geh tâm ntŭk he geh ngih Brah. Tâm geh Brah Ndu mât mray he bu nơh, geh ma tâm bri he, geh ntŭk yơk mbah Brah Ndu. He hăn tâm yô̆, nôk ƀŭn na, na ta kai. Ntŭk bu nơh he hăn păng ri, na tâm ŭnh ta city, Rock City bu ri. Ŭnh nă ŭnh hai thim lah. Hơi, ma pe thim ŭnh bu nơh, bu ti ti lah. Ma pe thim bu nơh. Bu nơh, ta mai ti hơi, bu nơh ti sa bu ti. Nê sa tu, sa nơh nê sa. Tu he geh Brah Ndu. Lăm ntŭk he hăn, Păng hăn ndrel he. Jêh ri Păng mât mray he, Păng mât bơh he. Bi mâu geh tu bi mdơ, bi bơh he. Jêh ri ơi ma Brah Ndu, nâm bu lah, Brah he, mâu geh sa. Mâu geh nau jêr, mâu geh nau ji kuet, mâu geh nau jêh tât, tâm ban Brah he. Tâm nau Brah Pôl he lah tu. He mâu geh đŏng ngih jay hăn bi. He mâu geh đŏng bu jŏk khăn tâm ban. Jêh ri ba mâu geh ndơ sông sa. Ƀiălah, geh nau geh sa tâm ban. Nau geh sa tâm Păng jêng Brah Ndu. Nđâp lah he kƀah nau uănh nau trem he kƀah. Bi nau Brah Ndu, Păng geh ăp nơm tâm neh ntu. Geh Păng dŏng, jêh ri nau mât mray, jêh ri nau hŏ pah kan Păng, nau jêng Păng nau Păng. Nê saơ nâm bu Yôsuê nkô̆ 1 trong 5, tâm nau Brah Ndu ngơi lah Yôsuê: Gâp mra gŭ ndrel may, gâp mâu mra chalơi may ôh. Jêh ri tâm trong 9 nơh lah, lơi khân may klach ôh, lơi khân may râm nsâr. Yorlah gâp jêng Brah, jêng Yêhôva Brah Ndu khân may, mra hăn ndrel khân may, tâm lĕ trong khân may hăn. Gâp jêng Yêhôva Brah Ndu khân may, hăn ndrel khân may, tâm lĕ trong khân may hăn. Mâu geh knŏng du trong, ta ntŭk trong he hăn, Păng hăn ndrel he, nâm bu Păng ton i Yakôp. Jêh ri mâu geh nau tât ma i Yakôp. Mâu geh nau roh tui ôh i Yakôp. Nâm bu he nchuăt i Việt Nam, geh nau roh he nai, he nau geh nau roh tui rŏ trong. Nơh ta bu geh ma chính quyền, kon geh America nai nai rŏ jêng, kon geh America nai nai khăt. Ta têk geh, gam nai nai tât jêh. Kon America geh bŭk jêh khăt. Nơh he gŭ tâm trại geh nau, mâu geh du huê roh tui tâm he. Jêh ri Brah Ndu njŭn leo nau bu nau he, geh tât ta aơ. Nĕ jêng Brah Ndu mât mray he. Dôl gŭ tâm trại tâm bar năm. Tơlah he mâu geh mih jan bar năm geh he sa. He gŭ dơm tâm bri he geh ri tâm bar năm. Nâm bu Israel he tâm 40 năm tâm bri rdah. Nĕ nau tâm bri mât mray he. Jêh ri he uănh ma Brah Ndu tâm Nau Mprơ Ơm, he say, Păng lah ta aơ. Păng gŭ kon, jêng ma mê̆ bơ̆, jêng phung he, jêng kon Păng, ăn he jêng tâm Păng. Jêh ri he say tâm Nau Mprơ Ơm nkô̆ 18, trong 2, gŭ Păng lah ta aơ. Nau Mprơ Ơm nkô̆ 18. Trong 2 lah, Brah Yêhôva jêng lŭ têh ma gâp, pôih nâp gâp, jêh ri jêng nơm tâm rklaih gâp. Brah Ndu gâp jêng lŭ têh gâp, gâp gŭ krap tâm May. Păng jêng khêl, jêng nke ma nau tâm rklaih, jêh ri jêng ntŭk gâp gŭ krap tâm prêh. Nâm bu he say nau he mprơ. Yêsu jêng lŭ têh, ntŭk he nde krap tâm mông phŭt chuănh. He say, Brah Yêhôva jêng lŭ têh ma gâp. Pôih nâp gâp, pôih nâp gâp, jêng pôih nâp ntŭk i he nde. Pôih nâp gâp, jêh ri jêng nơm tâm rklaih gâp. Pôih nâp he, jêng nơm tâm rklaih he. Brah Ndu gâp jêng lŭ têh gâp, gâp gŭ krap tâm May. Brah Ndu he jêng lŭ têh he, he gŭ krap tâm Păng. Păng jêng khêl, Păng jêng nơm gah he tâm ban khêl, gah he ta hăn ta. Jêng nke ma nau tâm rklaih, jêh ri jêng ntŭk gâp gŭ krap tâm prêh. Nĕ say tâm mông he geh nau jêr jŏt, mông nau he tŭ tăn, tâm Brah Ndu he jêng lŭ têh, jêng ntŭk he nde krap tâm mông phŭt chuănh. Nĕ say jêng nau bu nau khlay ngăn tâm nau Brah Ndu ngơi, yor ri he rnơm tâm Brah Ndu. Yor Păng jêng ntŭk he nde, ntŭk he krap, ntŭk he nsing, du mông geh nau ntĭl tât ma he. Gâp hăn i tâm bar, i tâm bar Păng lah, ăp ntŭk may hăn, gâp mra tĭng mât mray may ta ntŭk nây. Ăp ntŭk may hăn, gâp mra tĭng mât mray may ta ntŭk nây. Di nau Brah Ndu ngơi lah ăp Păng, nau Brah Ndu ngơi jêng nau ngơi dơi tât ngăn. Mâu geh kơt nau ngơi he bunuyh, he geh ton, he geh ngơi, nau he geh nau he ton, he chuêl, nau he ton, he mâu tât ƀư. Lah nau ton Brah Ndu Păng chuêl lah, nau ton Brah Ndu Păng mâu nau Brah Ndu tât nau nĕ, mâu lah mâu. Nau Brah Ndu ton, lĕ nau Păng ngơi, nau Păng tât lĕ. Păng lah, ăp ntŭk may hăn, gâp mra tĭng mât mray may ta ntŭk nây. Brah Ndu hăn ndrel ma Y-Yakôp, jêh ri mât mray Y-Yakôp. Brah Ndu saơ lĕ nau tât ma Y-Yakôp, jêh ri rklaih păng lĕ. Dôl he nchuăt tâm bri, dôl he nchuăt tâm ntŭk trại tị nạn Mondulkiri, dôl he gŭ ta nây, dôl he du tât tâm bri Mỹ. Gâp mĭn ƀon lan he, oh nô he, ndŭl mpôl he, gâp mĭn hôm gĭt saơ he. Gâp mĭn biăp lôh gâp khât gâp mĭn gĭt saơ, hôm gĭt saơ he. Ƀiălah geh du huê nơm saơ he, nơm jêng Brah Ndu he. H'Agar, tâm bu hơi sa, jêh nuih H'Agar, yor păng geh kon, jêh ri tât păng lơ geh kon, păng ôh, păng rong Agar, bu geh păng, păng klach lah kon Ismael păng lĕ pit kuan, pit drăp ndơ, jêh ri păng đă Y-Abraham mprơh Y-Ismael, kon Agar, Agar, tu lan, păng lĕ saơ. Abraham rngot ngăn, yor păng rŏng ma kon Ismael. Brah Ndu lah păng: Ơi Abraham, moh nau ur may đă ƀư, iăt ƀư, iăt may ƀư yơh. Jêh ri Abraham tông ma Brah Ndu. Păng ndrăp ma H'Agar du glo bánh mì, jêh ri du nông dak. Jêh ri mprơh bar hê mê̆ kon nây hăn tâm nklang bri rdah. Hăn jŏ nar ri tâm nklang bri rdah. Dak tâm nông lĕ, jêh ri ta bôk lĕ, mâu hôm geh nuyh saơ, tâm nklang bri rdah. Ta lĕ jêng du nar dơm. Ta lĕ yơh, Agar chalơi kon jê̆ păng ta pŭm tơm si. Jêh ri păng du ngai, păng du gŭ êng. Păng du nhĭm êng ta ri. Yor păng ŭch saơ ôh khĭt kon păng. Jêh ri kon păng nây nhĭm đŏng, nhĭm ma ji ngot, kon jê̆ ri kon păng nhĭm đŏng, kon nhĭm, mê̆ nhĭm, mâu geh nuyh saơ, mâu geh nuyh tăng. Ƀiălah geh du huê nơm tăng, geh du huê nơm saơ. Nây jêng Brah Ndu, Brah Ndu lah ma H'Agar: H'Agar, lơi ay nhĭm ôh. Yorlah Brah Ndu saơ jêh kon, tăng jêh nau kon ay nhĭm ta ri. Nây Brah Ndu lah, tông păr Brah Ndu lah H'Agar. H'Agar geh nhĭm, jêh ri Brah Ndu pơk măt păng, păng saơ geh ntu dak ta năp măt păng. Jêh ri păng bâk dak ta du nông, jêh ri păng leo ăn kon păng nhêt, jêh păng leo kon păng du. Brah Ndu mât păng nau mhe Ismael, Brah Ndu mât kon Ismael nây, mê̆ păng, jêh ri tât păng dơi geh nau du nông nây, dơi geh Brah Ndu ta. Ta bri rdah nây, tât kon păng têh, jêh jêng bunuyh blau pănh na, jêh ri ta păng nây, mê̆ păng sŏk ăn păng du huê bu ur Êjiptô nây. Nây saơ nau bu, du huê bu. Tâm nklang bri rdah mâu geh nơm saơ he. Mâm dơi he, he ƀư ueh, he ƀư di, he ƀư sŏng, he ƀư mâu geh nơm saơ he. Geh nơm saơ he. He ƀư nau ueh, nơm saơ he, saơ he ƀư nau ueh. He ƀư nau mhĭk, nơm kalơ ri saơ he ƀư nau mhĭk. He ƀư nau di, nơm kalơ ri saơ he ƀư nau mhĭk. Mâu geh he ƀư ôh, nơm kalơ ri saơ he. Nây saơ nơm ƀư, tâm ban tŭ, tĭng mât Brah, tâm ban sŭt nơm, tĭng mât mray, tĭng mât mray. Nây jêng nau Brah Ndu kon, nây nau ƀư Agar, Brah Ndu saơ, Brah Ndu tĭng mât Agar kon. Jêh ri kơt kon tĭng nau Brah Ndu. Brah Ndu mra hăn ndrel he, jêh ri tĭng mât mray he tâm lĕ nau. Tơlah lĕ nau jêr he găn, kon bunuyh mâu saơ he, ƀiălah Brah Ndu saơ he găn nau jêr. Ƀu jêh he ƀiălah tât nau he kon bunuyh nây. Ta nau ê, nau jêr, ƀiălah hăn gĭt saơ, jêh ri kon nau bĭt ya. Nau mâu geh nơm saơ măt saơ ŭch nau kon he. Nau ji săk jăn nơm păng. Nau mâu ngăch prăl tâm săk jăn nơm păng. Tât nau he mâu geh trong, mâu geh găn, he mâu geh saơ. Ƀiălah nây saơ, Brah Ndu saơ nau jêr. He saơ Brah Ndu mra lah he nau jêr. Jêh ri he ma Brah Ndu đă. Ăn he tâm uănh ndrăng he. Ăn he blau tâm mât mray ndrăng he. Nau bu Brah Ndu tĭng mât mray. Jâng bôk, ta bôk pah hăn tĭng mât mray, mât mray. Jêh ri ndrăng he, ăn he blau tâm kơl, nau tâm uănh, nau tâm mât mray ndrăng he. Brah Ndu păng saơ he, ăp nau rêh tâm he. Jêh ri Brah Ndu. Ƀiălah Brah Ndu saơ he găn nau jêr he. Nau bu păng saơ he găn. Găn nau jêr bu păng du leo bri Pharan, trong păng Pharan. Păng saơ Brah Ndu gĭt saơ. Jêh ri ueh ma Brah Ndu, gĭt saơ du nau Brah Ndu ngơi, gâp ŭch tâm ban he. Tâm Nau Mprơ Ơm kô̆ 139. Jêh gĭt saơ khlay ngăn, nau Brah Ndu păng saơ he. Păng saơ he, păng gĭt he. Tâm Nau Mprơ Ơm kô̆ 139. Gâp dăn răk ăn he. Nau Mprơ Ơm kô̆ 139. Tâm trong 1 tât trong 5 lah: Ơi Brah Yêhôva, May hŏ sek uănh gâp jêh, jêh ri May gĭt rah vah gâp. May gĭt lĕ dôl gâp gŭ, dôl gâp dâk. Ntơm bơh ngai May gĭt rah vah nau mĭn gâp. Brah Ndu gĭt lĕ dôl jay. Brah Ndu gĭt saơ lĕ dôl jay. Mơ bơh he gŭ, dôl he gŭ, dôl he dâk, Brah Ndu gĭt saơ lĕ dôl jay. May sek uănh trong gâp hăn, jêh ri ntŭk gâp gŭ rlu. Ntŭk ta trong may hăn, ta ntŭk may gŭ rlu, ta ntŭk jay may, ta ntŭk chuai may, Brah Ndu gĭt saơ lĕ dôl. Jêh ri păng lah: Nôk nau ngơi ê hŏ gŭ tâm mpiăt gâp, ơ Kôranh Brah, ơ Yêhôva, May hŏ gĭt lĕ jêh. Nê saơ Brah Ndu lah păng gĭt lĕ ntŭk he gŭ rlu, gĭt năl lĕ trong gâp. Păng gĭt ntŭk he gŭ rlu, păng gĭt năl lĕ trong, ntŭk lĕ trong he mran jêh, ntŭk lĕ trong he hăn. Păng gĭt lĕ rngôch, ntŭk lĕ trong he hăn, Brah Ndu gĭt lĕ rngôch. Jêh ri đŏng, nau he ngơi ê luh ôh bơh mpiăt he, păng lĕ gĭt đŏng nâm bu nau he ngơi lĕ. Jêh ri May gŭ jŭm gâp, panăp nđâp ma pakơi. Pah ti May ta kalơ gâp. Nê saơ nâm bu nau Brah Ndu ma păng. Păng gŭ jŭm he, pakơi jŭm he. Păng pah ti păng kalơ he. Nê jŭm nau, nâm bu nau păng mât mray he. Nâm bu he ba he ta bê he geh, nau geh geh gay. Nê jŭm geh siăm bê he geh u che Khendy ta bê. Khân păng nê rai, khân păng rông rau kan, khân păng nê. Ƀiălah, nê rai he saơ u che Khendy. Nê, khân păng ăt geh nau nê. Brah Ndu ma păng. Ƀiălah nau bi tâm kơl ma nê, nau nê Brah Ndu lĕ. Nâm bu nô bri ma ăt ka sŭt seka nau, Brah Ndu bi khêm ăt geh lơi. Nô bri ma Brah Ndu ma ăn nau bai bai ma păng. Nê păng sŏng kơl phung oh mon Brah. Dôl mông khân păng găn, dôl mông khân păng ŭch, ma dôl khân păng găn, khân păng geh, he saơ nau Brah Ndu kơl ma khân păng. Jêh tâm rong, păng tâm rong sĭt dah, păng lah kơ tâm rong sĭt dah. Păng lah kơ, ntŭk gâp mra hăn ngai, gâp bê May. Ta ntŭk gâp mra du krap bơh muh măt May. Ntŭk tăng tăk he dơi hăn ngai bê Brah Ndu. Ta ntŭk he dơi nchuăt du ngai bơh muh măt Brah Ndu. I Yôna Brah Ndu ăn ƀon Niniwê, ta kon lĕ ma nau tih, chroh ma Brah Ndu, gay ma khân păng dơi klaih ta nau tâm rmal. I Yôna du, yor ƀon lĕ ăp nau mhĭk, păng du. Ƀiălah Brah Ndu ăt saơ. Brah Ndu saơ i Yôna, Brah Ndu ƀư nau kon Brah Ndu, i Yôna yor nê. Sal, sal ta. Jêh ri khân păng păt hăn nê, nau tih ta nê yor ta i Yôna ta. Jêh ri gâp Yôna ta. Jêh ri lôch pe nar nê ka gŭ, Yôna ta ti, jêh ri Brah Ndu kuăl ta Yôna. Khân may hăn ta ƀon Niniwê ri, ƀư kuăl nê khân may ta ti, jêh ri chroh ma Brah, gay khân păng geh lai. Nê yơh Brah Ndu rŏng ngăn phim kon phim tâm nau tih, jêh ƀon dông i Yôna gay ma lai phim jêh ƀon Brah Ndu rŏng Brah, Brah Ndu saơ ta. Dah he tâm gay mân, ntŭk gâp mra hăn ngai gâp bê May, ta ntŭk gâp mra du krap bơh muh măt May, mâu geh ntŭk ôh. Tâm rong 8 lah, tơlah gâp hao ta kalơ trôk, May gŭ ta nây lĕ, tơlah gâp jŭr bĭch tâm dâng ƀon phung khĭt, ri May gŭ ta nây lĕ. Lah gâp sŏk nar luh nar, mpăr găn gŭ dŭt dak rlai. Ta nây ăt geh ti May mra njŭn leo gâp, ti ma May mra djôt prăp gâp. Nê nau May, nâm bu u che Khendy ma ngai. Ta bơh kơt ri dak rlai tât he ai. Ta nê ma bơh. He ta nê, ta nê ma bơh, ta nê ăt geh ti May mra njŭn leo gâp, ti May mra djôt prăp gâp. Ti Brah Ndu sŏng djôt prăp. Ăt nơm he, nâm bu u che Khendy, khân păng rai, mâu geh dơi ôh ka, khân păng ăt Brah Ndu djôt prăp, măt ma he khân păng tât rai. Nê saơ nâm bu nau khlay, nau Brah Ndu păng mât mât he. Nê saơ nau Brah Ndu păng jăk ƀĭn păng gĭt saơ he. Nâm bu tâm rong 11, tơlah gâp lah, nanê̆ nau ngo mra nkŭm lơi gâp, jêh ri nau ang jŭm gâp jêng măng. He dăn i nau ngo gay nkŭm he, nau ang ăn ƀư jêng măng, gay nkŭm he, gay Brah Ndu saơ. Ƀiălah nau ngo nây ăt mâu dơi nkŭm lĕ ma May ôh, dôl măng mra ang tâm ban ma du nar, jêh ri nau ngo jêng nau ang tăng tăng nây. Ta năp Brah Ndu ma geh đôi ngo geh đôi ngo geh đôi, ƀiălah ta năp Brah Ndu păng saơ lĕ ôh. Mâu geh du ntŭk Brah Ndu mâu geh saơ. Nây saơ nâm bu nau Brah Ndu păng tĭng uănh, păng tĭng mât mray ăp nar he. Tâm rong 15, tâm rong 16, tâm ban nâm bu lah. Nôk May njêng gâp tâm ntŭk ndâp, May tanh gâp blau ir tâm ntŭk jru ir ngăn ta neh ntu. Pô ri lĕ nting gâp mâu dơi pôn ta năp May, măt May hŏ saơ jêh nau săk jăn mâu geh rup gâp. Rnoh lĕ nar gâp gŭ rêh, May hŏ chih jêh tâm ndrom sƀŭt May, nôk ê hŏ geh du nar tâm lĕ nar nây. Mâm bơh, Brah Ndu gĭt saơ he nau hôm e, he geh gŭ tâm ndŭl mê̆ he. Jêh ri Brah Ndu hŏ kơp jêh amăng nau rêh he, lĕ gŭ nau rêh he tâm ndrom sƀŭt May. Nôk nây ê hŏ geh du nar, Brah Ndu lĕ chih jêh, nau mâu jêng jang he mâm lĕ geh tâm sƀŭt May. Nây saơ nâm bu nau Brah Ndu ngơi tâm măt ya, geh du nôk he jêng Brah Ndu, Brah Ndu he. Gâp ŭch dăn uănh tâm nau khlay tâm nau tâm ăp uănh du, lah tâm nau ta mâu Brah Ndu tâm may tâm rong 4, geh ăp tâm he gĭt nau he nau si, nau Brah Ndu. Nau ta, nau ta, jêh pe. Tâm lah ta bơh rong 1 tât rong 4 ya. Brah Yêhôva jêng nơm rmăk gâp, gâp mâu hôm pưt ôh. Păng ƀư ăn gâp rlu tâm rêh gơ̆ nse, njŭn gâp tâm tuh dak ngăn năp Păng. Păng ăn gâp sĭt n'hâm suan, njŭn gâp hăn tâm trong sŏng srăng, ma yor amoh Păng. Nđâp tơlah gâp hăn tâm rlung gui nau khĭt, gâp mâu hôm klach du ntil nau mhĭk ôh, yorlah Kôranh Brah gŭ ndrel ma gâp, mâng kơt văt, jêh ri mâng jra Kôranh Brah bonh leng gâp. Ya, saơ nau Brah Ndu păng ton, ma kon dŭt nau he, tâm ntŭk dŭt nse, ntŭk Brah Ndu năp Păng. Jêh ri, nđâp tơlah he hăn tâm bri prŏng prŏng ndơ, tâm nau tâm ăp uănh he, hăn tâm bri prŏng prŏng ndơ, ta nây ăt geh nau he. Tâm sŭt he, thôk jêh, nđâp tơlah hăn tâm rlung nau khĭt, ta nây ăt geh Brah Ndu hăn ndrel he. Jêh ri ma, mâng jra ma ăt păng geh nau he. Hăn ndrel he, nđâp tơlah he hăn tâm rlung nau khĭt. Jêh ri he saơ mât ăp tâm nau he hăn, he saơ geh Brah Ndu Păng hăn ndrel he, tĭng mât he. Jêh ri ueh maak Brah Ndu phung chroh ma Păng, phung pah kan, phung jêh ma Păng, Păng mâu ăn khĭt sĭn ngor. Brah Ndu Păng mât he. Nây jêng nau khlay, ăp ntŭk may hăn, gâp mra tĭng mât may ta nây. Nau mât tâm Ndu. Brah Ndu pe ta, jêh ri njŭn may sĭt tâm n'gor aơ. Tâm nau ta 31 trong 3 jêh Brah Ndu kuăl ma Y-Yakôb plơ̆ sĭt tay. Plơ̆ sĭt tay tâm n'gor bưp ma jêng n'gor Kanaan. Păng mâu geh ăn gŭ ta ro tâm ntŭk bri Charan. Nây saơ jêng nau Brah Ndu Păng ton, Păng mra njŭn leo. Y-Yakôb plơ̆ sĭt tay ta ngih gŭ păng geh nau. Y-Yakôb, saơ păng dơi jêh păng sĭt. Jêh ri lĕ trong păng hăn lĕ geh Brah Ndu njŭn păng geh nau păng. Bi phung he jêng kon Brah Ndu. Tơlah he sĭt tâm Păng, Păng ăt găp đŏng trong ma phung he. U Che Khendy sĭt tâm Păng, U Che kon tâm Păng ri, tơlah sĭt tâm Păng iăt gŭ nau ri. Trong nây, Brah Ndu nây srăng găp trong. Tơlah Brah Ndu ăn tâm ƀư plơ̆ sĭt tay ta ya, trong nây jêng trong Brah Ndu nây găp ăn. Nây jêng he saơ nau Brah Ndu nây srăng ƀư ăn trong ăn ma tâm ƀư. He saơ nây tâm Nau Mprơ Ơm 34 trong 7 tât trong 8. Tĭt tâm ƀư tâm Nau Mprơ Ơm 34. Trong 34, 7 tât 8. Tông păr Brah Yêhôva mra ƀư ngih bok gŭ jŭm phung klach yơk ma Păng, jêh ri tâm rklaih khân păng. Mra geh tông păr Brah Yêhôva ƀư ngih bok gŭ jŭm phung klach yơk ma Păng, jêh ri tâm rklaih khân păng. Nây saơ hăn mâu geh klach hăn ta aơ ma ri, jêh ri jŭm geh tông păr Yêhôva gŭ jŭm he, đóng trại xung quanh người kính sợ Ngài. Chiăm hom, chiăm hom jêh ri gĭt năl Brah Yêhôva jêng ueh hô ngăn ngên. Ueh maak ngăn bu nâm gŭ krap tâm Păng. Ueh maak ngăn yơh bu nâm gŭ krap tâm Brah Yêhôva. Nây saơ nâm bu nau Brah Ndu ton, nâm bu dih kônh ni păng lĕ răk jêh nau tâm Nau Mprơ Ơm, kô̆ 121, trong 5 tât trong 8. Brah Ndu mra tĭng mât mơh he, dôl he luh, dôl he sĭt. He hăn Brah Ndu mât mơh, dôl he sĭt Brah Ndu Păng mra mât mơh he. Jêh ri Păng mra mât ga he, Păng kơl he, lĕ tĭng mât kăp ma he, Păng mâu ăn nau lĕ tât ma he. Nây jêng nau Păng lah tâm nau ta aơ, kô̆ 121, trong 5 tât trong 8. Hăn đăng tâm lĕ tŭt ăn lĕ kuan he. Gâp mâu ôh chalơi may, kŏ tât gâp ƀư rĭng lĕ moh nau gâp măk ton ma may. Jêng lĕ tŭ may ƀư. Gâp mâu ôh chalơi may, kŏ tât gâp ƀư rĭng lĕ moh nau gâp măk ton ma may. Nây jêng nau Brah Ndu măk ton ma Y-Yakôb, măk ton lĕ mâu chalơi. Păng mâu mra chalơi he, kŏ tât Păng ƀư rĭng lĕ moh nau Păng măk ton ma he. Nây saơ Brah Ndu ton mâu chalơi Y-Yakôb, Brah Ndu mra ƀư rĭng lĕ nau Păng măk ton ma Y-Yakôb. Brah Ndu măk ton mâu chalơi bu nâm jêng kon Păng. Bu nâm jêng kon Păng, jêng phung chroh ma Păng, nâm bu tâm Yôhan 14 trong 18. Gâp mâu chalơi khân may jêng kon đơi ôh, gâp mra lŏ tât ma khân may. Păng mâu chalơi jêng kon đơi, lŏ tât ma he. Brah Ndu ton Păng ƀư rĭng lĕ nau Păng măk ton ma Y-Yakôb. Brah Ndu ăt mra ƀư rĭng lĕ nau Păng măk ton ma bu nâm jêng kon Păng. He saơ nâm bu tâm nau lĕ tŭt tŭ pin ka. Lơi ta rnơm nsing ma phung hađăch, lơi ta rnơm nsing đŏng ma kon phung bunuyh, jêng ntŭk mâu geh ôh nau kơl. N'hâm păng roh, lĕ phung bunuyh mra sĭt ma ndruyh neh păng. Tâm nar nây, lĕ nau păng hŏ mĭn mra roh hêng. Ueh maak yơh ma bu nâm geh Brah Ndu Y-Yakôb kơl păng. Nây saơ, lơi nsing ma hađăch, nsing ma kon, nsing ma bunuyh, mâu geh nau kơl lơi. Ƀiălah ueh maak yơh ma bu nâm geh Brah Ndu Y-Yakôb kơl păng. Jêh ri ueh ma Brah Ndu, Brah Ndu Y-Yakôb, Păng kơl Y-Yakôb. Lĕ ta nơm Brah Ndu Y-Yakôb, lĕ Păng kơl, lĕ ƀư bu nâm rnơm ma Păng. Jêh ri ueh ma Brah Ndu, he hôm gŭ kơ aơ, nâm bu U Che Khendy, păng hôm gŭ kơ aơ, păng hăn tât sĭt ri. Tâm rnơm tâm Brah Yêhôva Brah Ndu Y-Yakôb păng. Jêh ri he nơm dơi geh nau ueh maak, nơm tui nơm. Jêh ri ueh ma Brah Ndu, dăn Brah Ndu ăn nau ueh maak răng he, dăn Brah Ndu ăn nau ueh maak U Che. Gâp geh dăn Brah Ndu ăn U Che, kơl U Che. Ƀiălah dăn nau Brah Ndu ƀư he, măk ton nau ueh maak răng he, ăn U Che Khendy. Nau ueh maak Brah Ndu nơm ƀư he, U Che tŭ ta. Sial ƀư nơm U Che. Khŭ, ana, đă tiêm chụp, hoặc là thầy chụp, hoặc là thầy chụp. Con chụp. Họ ok lắm. Mình sẽ chụp thêm. Thầy. Ai khu họ ok hả? Ai chi hông? Ai chi hông? Họ lôi bắn Bluetooth mà. Hai Bluetooth bắn. Đạ, chụp. Okay. Okay, let's see him. Can you take picture for it? No, anak nang. That one. Same guy. Let's do video. This, yeah, video and press the picture. I got you. Okay. But you, chụp. Nkrăng, pơ keo pơ ma nơ tơ lah. Come here, come here. Ra ngoài, bơi, bơi. Lăm pơ mĭn hô. Like this? Không có thiệt à? Okay, like this. Lalo ito. Okay, lalo ito. Lalo. Like, chào pơm. Okay. Tôi che sẽ tại nhà. Ô, năm och ngai. Ô tôi. Okay, good. Yeah, you could. You wanna chụp? Ôi cha. Ôi, sao mi cà? Phải, mẹ phải. Apart, our man. Păng lĕ kiăng. Chrôt ôh cha. A chăn kon bơ ngăn a tơ hă. Mơ chụp rah nhô bơ nhô chai ma. Hả? Mơ chụp rah bơ nhô chai. I took picture there too. Okay. I tă he tŭ tăn môt he mbơh sơm hăn, chi nê ma, i thôn Hùng Gia, i tă ông ma Kôranh Nâm Ti, mbơh sơm ma ton, i tă he mbơh sơm hăn. I tă he mbơh sơm hăn. I tă ông, i tă ma Kôranh Nâm Ti, mbơh sơm ma ton. Haleluya, kon dăn Bơ̆ Brah Ndu bêng nau rŏng, kon dăn Yêsu Krist bêng nau yô̆, kon dăn Brah bêng nau tâm măt tâm kôk. Nau rŏng ơ Brah Ndu ơi, lŏ hên tơluh tă bơh ngih Brah Ndu a dăn May măt krŭng king kiang, i tâm lĕ phung chroh May năp Kôranh Nâm Ti, i tâm ban lĕ ơ Bơ̆ Brah Ndu kung trong ndeh klơ, hên tơluh tă ai, êng ntŭk hên sĭt. Êng ntŭk hên hăn dăn May gŭ ndrel May krŭm hên tâm nar ti nau brah May nơm Kôranh Brah. Đa mông a si tât lôch kon lah ueh Bơ̆ tâm moh Yêsu Krist. Amen. Ito đŏng hên tât pơkang bơ̆ sa. Haleluya, Brah Ndu, Kôranh Brah Yêsu Krist, Brah Ndu. Nau anh chúc các bạn hôn nhân, mong jêng ma kăp kơl phung dơng hên tâm phung mâu hên lăp ma phung, phung tât mâu an nau ueh măt lăp mâu an nau ueh. Kơl tât mâu pơkă kơ phung sŏk dơn dơng sông sa, măt lĕ hên dŭm ƀĭn ma dak, ăp mâu sa mâu tâm chi kơl tâm tât phung ma. Ma kơl dơng sông sa lăm tơ tông, tâm lĕ dŭm kơ bah phung ma dak. Ma kơl phung sŏk dơn hên dơng sông nau hên lăp ueh tâm sŏk kơl Yêsu Krist. Amen. Sorry.